Showochi shinnawochi kisha beddim gochi qeyi beet macce kutinawo beeto tunon qeyinawo bekket. Bu magge xuggooch beet gochi qeyichinawochi shuune daachootta maayi bushartron xisho besheta gabiye nibbiyoocho henechona. Ebi qanna taato barbare goore goye qiicinawon gijjono tunaba degon giddiyona gochi qeecho gattooche gaawe yoon bi daane mooch tunibe. No guudochona wottamona guude qeejo goye gattoonan diriyooch bi geddibeesh shuuraro gaacemmo toonon. Bi hallona no guudo goya shakkim yeeshoon natooch kuxiyaanon dihim amihon shuunem mashin gidon yechit kitamto. Ane bi tune gaata hanachino qannona ooge beget gaata wodda genona colle nimmene gijjo daniyo hakkim yeye shaahon ittoshich yecha giddaton. Amo tunaba in qannona Kaf guudo Geesh Dubbiyooch yagiyemmo noona. Geesh Dubbiyo bunona, uchi yeyona, gijjeshi jona, eji yeyona, eyona, qafona dab ubba archet Dubbiyo tinammona kicona Geeshichi Yeer bajjit mooyo beete geton hakkiyaache. Ebi gaani daggooche ikko and showe daqqoona Geesh Dubbiyo dagga gabiyooch bi kichi beeti yeyooche woxe doqqo ikko tinammona Geesh doqqo geta bi shaawittinona oogoge katamooch xaana kechetomooch dane. Hane Geesh Dubbiyooch doqqo ubbe xuggoochona shago hakkemo tonamona ebi tuggena uuche ikko Doono Bellexe Hayilna Doono Aden Baqqalna beet Ogra Kite xuggona. Ebi gutte gochi qeechina'o boono immit qoytona doqqoon bari boono goyona aafche beshon and heece miliyoonooch bedda beet birowon dano boono hakkon biriteta. Dinnicho getamo beeti maayi raggooche ooga gaacho ashich immi beeti, kaari qashooch lawxo immi beeti maayone getone. Ingidi hin dinnicho jammareto inno akaabaabochi giisha begeti gaata 5, 6 natone, haddito gaawchi mo bi jammareto. Ebi aache wodda asho kexo haggaane asho kexo haggite, woddo bi beemon tachiq bi beetesabona bi daga beemon beemo bi hakkiti goyone. Goyo wotta ikka gillesabo aaf no akaabo lammaadet goyo baarona ishato, sheqo, ato, ataron, ebare goyone. Ebare goyono maammona ecce beshati gabiyon no kembona gede gaata, woddi no kembo gaata 3000 biro, 2000 birone aroba no dana beeto. Andin waagona dinnicho biyans ikka gabaro 100,000 bedda, 150,000 bedda bi dana beeti moone beeto. Hin dinniche goyo getno akaabira guudo beet goyo maalet ikkone. Ebi wotta wodda gaachono, chimmi wodda lawxo no bekka beetone, no tabeqqato bi tuna gaata baro shuuno tamito hakkemo ebine. Doqqe yo gaawa wuxxeetone beemme beeto, gaawa wuxxeeto shuunati wuroichi gaawa gaacone beemme beeto. Ande no bechi begaata shuunoochi noochi kabbadi balle wodda xiqime no dana beet. Ande iqa woddo no gochaqqa, ebi abi yammari qala gochaqqa no maaqqa beeta, ando gocha, ando goyito moocheta beet, gochaqqa no wuxxa wuxxeeto danaqqana wodda bushon ikka shitta bushon gillona tamaariqqana shuunaqqana aro aye okkuta uxxo jinniq bulla moodeele gabara santa moodara santa ellona ebin shuunaqqana beeto dinnichoonoch bi immeet gaaco woddone. No kitamitooch wotta ikonoomi xuuphe tunati goye shaahoochena dinniche goyoona geton. Ebi dinniche goyoona and cluster daqqoona 8che 10 xuggooch bedda hebeeti gochi qayechina'o dinnichon ogat goomona gamchi boonosh gochi beet kaatto beete getone. Ebi dinniche goyon gamchooch no yamat yamo beete, ikoma no yamat yamoochena ikoma 643 hektaro no toochoto gama ebi baach doyet kaatto no beete. Teknolojin gaacho no me beet kaatto beete. Ebichena micho bi qajite bullin 76.5 hektaro teknolojin gaachona ne no gochacho gochi beeto. Illa goyechi mirteech wena da yeitene timma no ammamona 200, ikka teppa 200 dambe kuntaalo 1 hektarooche dana hebeet kaatto beete getone. Ebin xeppotun yona maccooch shallige yechiyona goye shuune ariyachina'och degon kuppiyona niqinnaaqo geddaqa no amma beet kaatto beete. Illa ikke gochecho ikke budooche giishe beget gaata, 100 kuntaale woxe doqqe yeeyyon danete geto. 1 kuntaalo 2500 kechemona, 250,000 woye heece miiliyoone birowon danete getone. Geesh Dubbiyooche ikke gochi qeecho mage no beggeto, ebini. Hagorani taachon andi waaxxata mokkorito beete, biyaansi waaxxata mokkoritooche 50 kuntaalo danate getone, waaxxata mokkorito. Keejja booto waaxxata, andi keejja bootochi ta waaxaane dinnichino beetete. Ingidi tasfo taa beete, ebara wotta aachoon immemmone beeti mo taa beete. 50 kuntaalo dane taane beeti moo gibano yecha beeti, ebaacho xaqallale bi kecha gaata, 100 kuntaalo ta danagaa getone, 100, 200,000 kexoochi kemma beete getone. 200,000 wotta hin akkabaabe beemona, ooga shaddo taa immemmone beeti gibano taa beete, gaawa maayaroone beete. Aduri an taacho waaxxewo woddo beete, andi ikka 50 kuntaalon danat. Wottan waaxxewo beete, illa wodda xiqime tesommoochino beemme beete. Gaawa gaacone beemme beete, wotta maayi raggoochena, ikkinne goyo kexaalo kexo haggine beeto, gijjaalo miima lawch miimo kemine beeto, wotta bushon tamaari beeto, tona busho tamaarine beeto, Tata odona ishna shuuna baron bulla, wodda wuxxeetan tara naa beeto, wodda xiqimeen tara daane beeto. Maageta gatto kemaan taane, tamaanjin de kemaan taane, wodda xiqimee soomota beeto, shuuna bata ikka bareno bulla makkarin tare. Ikkine guudechi, masine goyona no orchato, no dubbi orchato, dinniche goyona nagata. Barbara daadde bechena obete bullin, dinniche goyona tunammuna, ande dinniche goyona, wodde maccena ochi beemo shadde beete. Gurmaashena ochi beemo shadde beete. Wodde no gurmaasho shuunon dabboona, daacho danoona, wodde gijjo danoona, 100 kuntaalo danaqi, kejja udda balla danoona, bajaaje kemoona, butikooch waac giixe, kaatton dabboona, wodde gurmaashena o barbara xaa'ooche, gonda xaa'o heeyochena, shuuno waan boono shalligoon wochoona, daachachina otuna tete getan. Ebichan shaahiyooch, gochi qeyachina o 200,000che 300,000 bedda boono dana bet kaatto bete getan. Andi gabiyon no inna mono watta, gaawet gatiyone bete getan. 1 kuntaalo 2500 bedda hene bekache bete getan. Ikka raddon 15che 20 bedda hena, kasoni, iniche Addis Ababa bedda hena, bikeche bet kaattone bete getan. Biyaaf gattooche gamini gijjon boondani achemoch gommirto beeto tunon shalligichit beechinahu. Ando wotta kitaamtooch hune beet gommo beshon boono yeeyon daggayoch kichona gaachecho boono tunemmoch deggimo tunono tijitete. Mo agor gomme gato qanu bunnato alle, agor gomme no betam gaawatacho beete. Aaf gomme buno cho miknatu natina no dinjo qalle mena to ebini. Gommo ammi magino buda obo checha he, bon da oche, bon den go beshe ache, bet mona. Arono bekana boto niqina ne, no dinicho boono qalli beeto. Agor waagonona betam tata waagone bet mono beeto, and biyans 22chi jammariqi 23ch bedda kecha son. Beshat no le, agaxamu 24 bedda kemilesh, malet 2400 bedda kemilesh no bet nane, waaga iratonooch aallone, kemai fire mo wuxxet mocho gaawatona agor nato ጥሩ ነው ብዬ ነው የምወስደው። Taato mangiston yeda alliya ya. Mangisto aabanno shittato, aabinno dinnicho kemeya raammina, 100,000 manjato beete, 150,000 manjato beete, 200,000 manjaa beeto beete. 2015chi jammare 2016 beddaana wodda gijjo manjaaq beeto beete. Hadiro 2017ch gaawa wuxxeeto nooch waato. No booche irato aalle, wottan no boocho gondatono mangisto xagganine beeto. No dinnichona gaawa waagon kechaaqi godooche ande bi geecona, ande bi ishi makino waane beeto, ande bi godooche xaanena, geeco no, no di yana no iyatana no dinnicho qayache gaawa waagono kechaaqi, no birawo kas birawo hadir no qojena, gaawa wuxxeeto mooch ande hadir no beeto. Hadir no beeto gaawa wocheto mooch, no ayo dubatache, no birawono deqqaqana, kas ne no birawono deqqa. Gommechi yeshon wa no kuppiqa hamigata, gomme xeppe umi no kuppi hamigata, no kitamtochi bet dinnicho goyon ciinimona, masine goyo taato imi bet konjon ciinimona, dinnicho daadde bechochi ko binat qodoch, woddiqi no kitamto gamni biya metonat qodoch, maccechi beemon shaddit, goye sha hone getone bich, dinniche goyon ciinimona, no macco gamchi goyona, ikonomi gaachechotna, beemon shaddiq. And bi kexxo, bi kechi haggi hinnon, bi beemi hinnon, ubba baqa bich busharo tuna bet goye shaahochena ikko ebitnat qodoch, dinniche goyon. Beshit kaattona, nora memmone, dubbiyo beshit konjon immiqina, biya met kaattotnat qodoch, no gochechochi beemon shadditone, ikonomi gaachecho bitunemmo tunitone, andona. Worafoche kotte qina kote icha bet konjo gaawotnat qodoch, beshona, kitamto narchiyon, besheq no gudo narchiyoch, no ammem kaatto ni manjaayicha qano mabet, innone beto getan. Xuno gete shunochi gishacho nim shune maggo beton. Shuno bichi shin xaako jammar malet bi makeo jammariq, bi galabbaxo, gejin iske 10no, 11no bedan gatto biqa beto. 11 kallo bedana. Techi shawo delqatona, gatte gindo gimo biqaye dambona gocho biqa indagana wata. Bat bikechiti abba qeme akababochi, kota kote biqaye. Arelochi gauche uche. No gayo wotta andi gubbi gutta natech no xaqqameto, gatton guttara gona bo iyon, aron wochiqa tajjon, eche ta shaye tajjon qa. Ergit gulbaton echa be shuno bitna tena betesabo kotta qini be kechira gobbe bushisho kechira gobbe asho gidon kada obi gacha xaqqame kada woddo mandi motono ne gulbate shuno te ishine biketti beto. Bimme xiqmono wotta gi asho shuno mandi yare wotoni dana bana yare wotto ana bana qallalon shuna tikki kochi bechi ka jira sho, gute dano cheno bishacheno bidana beto. Gawchi shuna to gutta ucho gawe, keja ucho gawe. Keja kala ucho gawe, keja kala uchi gawchi kala kali kija cheno gawo dachon danato ne no gawe to. Ikkinochi shawochi no shacca be gizo gatto shune gulbato echa beto. Madda mane no gettino ne, gatto 10no bedda 12no bedda echa betone gawchi gocha wuxi ka bukkino gete ata. Ishich madabaro noo gijji gaata, le'eno ikka awudda agenoochi aabichi gaawuchi kachiye wotta beeno gedaata, awudda ageno beddaa ne, ne bi eno kechi beeto. Awudda ageno beddaa ne gaawa wuxxeto noochi imbe noo gedaata. Noo shuunee kora kodo gaawucho xidaatona, gaawuchi noo shuuna gaata gaawa wuxxeto nooch imbe noo gedaata, gaawa wuxxeto nooch bi immi beeto noo shuunee xidaatona. Noo shuunee xidaato aallaata bi gaacaanon gaacaanon. Le noo shuunommone nooch bi immi beeto. Nicho oogiya gitee gaata, gaawuchi heeta gaata, awudda agenee daggooch yeettinoo danaa beetinoo gete. Awudda agenee daggooch keeja awudda ballimooni danoo geto. Ikke gochi qeechooch gishechemo toone geton. Bara shuuno shuunammo gaata wodda ballimoon danoo wodda gooroon wodda natoon daammi beet goyoon. Ebich andi bara gochi qeechina'o ebi shaahaanon daamoona bono shoowoon gaawuchi heetoona xuruttinon qoyoona gisheche xaa'oochena beddit yeettinon danooch gochi qeechina'o gaawuchiqina bimmoyoon dabbo qaaye ketan. Doqqe shuuno daachecho tunoon tiijiit gochi qeechina'o doqqo shattin biiyoonaa maree kaatto noonoo biriyaanoon beshiyaachete. Ni kaa guttaa naati biiyone beeto. Ikkino dinniche biiyo, ikkino dambaat indemichi neger malet new tommo waamo laba labi beeti ka biiyo bichana biiyo. Guttino ta dechana ameshaato bulla gado akiyaane. Noo akkaababi gona ingidih sir neqel noo beete konda biiyo beete. Decha are becheeti are indeen wuxi beeti dech maaca oyi beeti goton. Damba kechi tuppo woyina bu'aamo. Salaamuna beeti decha wuxi qamu lalleena. Inishi cufordo atto amo getaammo beeti buge beeti ebooshin bulla qajiiqi ooga daggoobechi kisaaro immi beeti decha deen wuxi beeti biiyeena gutta naati biiyoon deen tommo beeti gutto baabo demmotu nagaata ameraton deen chochalo. Shuunaa qaqqaa beeto noone, goochaa beeto noone, goyeetino noo ari beeto noone, goyono bi kora kodono ari beeto noone. Irato arooch bi biiji beeti biiyo gutta naatach biiyo biich beete. Noon goddayi beeto. Ikkino shawoochena oyi beeti uchiqino mo oyi beeto beete. Wotta waamoon laba labiqqina michi beeti biiyo beete. Ebichi wodda atto beetone, atto noo deebaqqana. Atto na arooch wucino yete bulla ishi bulla xaqqami moto noon. Ishi waacha dinnichooch beeti biiye bara biiyo biich aalle. Bara biiyo amo wulla nooch aalle. Wotta noo ande ta deen yagen booton maraxiqqana noo bechi beeto. Miimo xaa'iqqana, baaro shooqa bari buttoochi. Naxa guppooche noo goochaa beeto. Nooch bi gaacce immemooch ariiqqana noo goochaato baadaa noo gooneqqa baad goonaanon. Gochi qeechina'o doqqe shuunon gaawuchi bono shime gaata awudda agenoona nimmene biroon danoo hakkimmo tunoon maalletona. Ebiqanna wotta goye qoppechina'ona yaabechina'ona geddi beeti ariiye dego beeto tunono tiijitaata. Gibirina'o ikka kaallooni ittoshi dinnicho bemisha bi tuna gaata toomonan maaddino getaa beeti dinniche waamoon michi beeti mo bi biiya gaata boo milikkito bi beeki gaata noo charichi boote beetona, noo getti noo ichaa beeti na, bonoshi boo milikkito bi beeti na, bono hammi beere mo hammi beeti na, bergit noochi ni gibirina noo akkaabo deggi beeti gibirina baalemuyana'o dego noochi immi beeti na, bono hammi beeto bono hammi na, bono qiccaa beeti nane, maawuqqina ne kaallo wotte tuna baal are wotton, mulu bemulu wotaareqi yaane gaata mulla zero bi tune noochena wossaneet percent, wossaneet qaton are gibirina'o boon deggi deggooche tiijiqina wodda lawuxon noo deggi guudi deggi beeti na, echa noo kegna gar nachew. Alla gaawatino, gaawa dego immiqqi xumona araddo goochaa beetooch. Itto bi becheemo ebomune, itto shuunimma ebomune qina dego gaawa dego ne noo bono gijji beeto. Dabbeqina gaawa dego, gaawa shuunon, qayaar qayaarona xumona araddo waa guudi noo bono to gibirinne na'o. Yandi waaqqina noo kalloochi xumona araddo guudona ne bono beeto. Gibirino gaawa dego noochi bi immi beeto. Yaadde becheeno shaayo woddiqi beteley doqqo ummi beeti kitaamton illa giisha beketi kaala kemooch awudda ageno beddaa yeshoon kuxiyaanoona. Gabiyooch doqqe yee bi kecheno ne beeto, yaw ando itto beshaa beeto shiito shuunatooche beegitote beeti qoppota beete. Ebicho tuna gaata gibaat maakalo aalloon. Yaw gochi qeecho kataawo kichoona noo baaliit boote na'oochi bi kechaa beeto. Baaliit noo ne kataawooch shuunooch dego qaawe. Ebino tiijjimmoona yaw taato keeti nabaach guude taato tuna gaata bajeto woradoy woddi beshi beeti noo aaliik woddooch, taate kaapitaale bajeto keeti nabaach shuuno keyaano. Bara taawono ciinnammona, pirojektena'ochi dego noo woddi bishune beeto. Woddi biira qono wotta gibirnon deggi beeti pirogiraamena'o, wosaniti shawoona acuunona gubbooch shuunaa beeti pirogiraamena'o maach woddo aallo. SLM gete pirojekto naafe are wotto deggi beeto kechite. Ande REDD plusona CALM getaa beeti pirogiraamena'o baache indittinoona deggi beeto. Yaw REDD kubbooche woddi deggi beeto, CALM getaa baache shawoona aace quyeetommo deggi beeto. Emo mo inaamo tommoochi gabinoona deggiqi ebi teknoloji beeti ratina'o bishooch shuunaa beeti pirojekto woddi aallochete tona. Dubbeechi ikkoon gommiyo gedanaa woraafee taato tuna be guudee taato beemi malleena'o beegaata shiicho mirish projectna'on be programna'on bi giijo mooch bi tuna mo gaata. Beeti ikkoon gogoona macho taato gaacho akke beeti gaba beeti goorooch. Ebo shiichoon mo gaata beeti moone beeti. Bareena'o doqqoon uummiyoona kette gommoona gaanoon boono daneemmoocho booyeetete. Wocho kettun yaan beetina gochitoochich lawuxoon boono beqi goorooch ooha in goyaano. And lemisaale gochito ebin bi addi beeto gochitoone bi addi goyaano gin and waa beetina aafooch waa beetina te baarooch bulle bi hechimmooch and googa si gaa toomo beeto goyaano yaasho. Ebiraasu ebin billi tamaari ka beeto ne geto ne mooyo noono gellik beeto gettemmo noone woddo gin. Woy aqimee shappoona woy bootee xebboona ebi qajjito ebi dinnichoon goyaache gettemma shoo aalle beemo xaabe. Ebi dinnichoon goyaache taan daqqameeche gettemma shoo aallo tuna gaata bootee xebbo beemo akkiye aqimee shappoon yaree keemeechi iraato beemo akkiye aqimee daato ebo hina echatachina'o and haylo yaana geeno boono gochito gin abchi abchi qulla gochi beegaata ariiga maggoone and gin biro adde noo goorooch gaawchi la daacho immeto goorooch iraato aalloone ebi. No ikko danate ikko mucco bulle bi qillo ikka wochoone beeti mo yaabeeti. Noo kinno noo gochi qeechina'o. Ando tuna gaata nooch ikko beete uumiya ikko ubbee gattoon no amiga beete. Ebin kechi giidoon gaachi gabinoona gaachoona nooch beeti shawoona aachoonon gaachaqqi qaaweeti yeyitinoon daanooch teknoloji gaachooch bekka beeti shappeena'on kettiiyoona teknolojin gaachaqqi yeeyoona yeetinoon dichiqqi beeti beemi aaxxoon kettii wocho tuna be ikkonomina gaacha tun tunooch. Ando tuna gaata paarti koonjoona shuuno qaawe beeti qoodooch. Kechi giidoon gaachoona beeti shoobeena'o uumo qaawe hije beeti hijeena'o gabino qaawe beeti moono gochi qeechina'ooch. Gabinoona gocho beshiyoon nooch shuune baahilo kuppa shuunooch. Gabichi qamo qaawe tacho qaawe beeti moone gochi qeechina'ooch taachi beeyemo. Ebi maach ya'o koppachi noono tokke tuna gaato paarti noona koore qetoochi kotti giide shiibeetina'o. Harchee shaa qoppoon gedoona beshiti agano baano geesinno beete. Ebina shuuno geesina beetete bareena ooto nagaa ton do maacha kuttiqi. No chaaf yoochi yarammo ubiye shiichi nooch dubbiyooch bi gii beeto. Anga shubuti nooche tiitoona shiichee qanno no gotta beetin noone beeto ebich. Yoo no uummemmi maayeena'ooch guudee bal yoo no tuna be shiichee qanno gedoona maadano dijji beeti Leemaat Tirufaatoona. Arengwaade Asharoona beechemmi barbara beechena beetete bunee shuunoon no yechati yameena'on toochiyooch. Ubbi bulla bi qooda gimmoo toon machooch gaachi dego mo qaawe beeti wochoon dabeshimmo ebi maach. Taatonoo tuna be paartina giibeeti degeena'o. Dubbiya taatonoo tuna be guudoona giibeetina'o gaawatina'o noo shuuno giijimmina'one ando gaawuchiki kuppo boonoshi qaawe. Ando paartin noona goyee shuuno ya. Wodda ayoon qaawe qonati qoodooch ebde goye gaawuchi kuppa mo qaawe paartin noona dego ando kuppo qaawe beeti moone. Ebi wotta gochi qeechina'ooch. No gochi shuunee ariyachina'o getona weyna xuggooch beeti goyee shuunee ariyachina'o gochi qeechina'o shalligoon shaddo qaawihe getona gamchee shuuno shuunoona qaawihe. Bergix ebi shuraar ikko xooboona shuunee beeti shuuno bi tunati qoodooch gabini beemmi beeti kaattoo tunati qoodooch. Ikonomi gaachachoo tunoochoona beemi hinnoon shaddoochoo tunaba doyechina'on dojjoochoo tunaba. Barbara mooyina'on ikke gochi qeechichi qaatoon ceechooch dinnichee goyo qabini goorooch daachachoo bo tuna qoodooch gaawchi gamchee shuuno shuuno no qaawe. No gochi qeechina'o wotta shuunee ariyechina'o immi beeti kattoon daamo qaawe. Dubbee taato immi beeti kattoon daamo qaawe. Ebich taateechi kattoon daamoona dinnichee goyoon gamchoona daachachoo tuno ko ikonomi gaachachoo tuno qaawihe beeti wochoon yetawana beeti gaton. Lano kitamto kafi ebine. Goya shakki mi esho hon. Kutiani ami hon. Bobbi wocha xaphi shaggim acun yechit diret gudone. Kafi. And wottano waanee ichete gettiyee mooshune gochotinommona. Ebino shaddoona goyee gattooche kettee gommoona gijjoon danebe gabiyoon michiyoona beemi yaaxxoon kettiyoon waanee quye. Ebi qanna Geeshi dubbiyoona kitaamitee macco geddi bee shuuraaroona dimmo tuno ibbashata bareena ucho shaahan tuno hakkimmona. Goyee gattooche gochi qeecho gaminee gaacoon bi danemmooch dubbiyo wotta bi gaddi beeti koonjoon kupphi dabbiyo qaawihe getona. Kafi guudo Geeshi dubbiyooch hammona woxee doqqoon ciinnemmona. Beeti yeeyoona daachiti neetoommooch no qannayiti programo bin shaahiye baree kalloon baree qannoona wotta danehoon digge booti.